Ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кыӵе луоз элькунлэн кайталы коньдэтэз, сое дасяны шаерамы улӥсьёс но пыриськыны быгато. Та вакытэ ужкагазлэсь ӵектоссэ Кун Кенешлэн сайтысьтыз шедьтыны но ӵектонъёсты отчы кельтыны луэ. Асьсэлэсь юанъёссэс кивалтэтлы депутатъёслы сётӥзы ни мерлыко палатаысь ёзчиос, профсоюз но калык огазеяськонъёсысь азьветлӥсьёс. Кун Кенешын калык кылзонъёс ортчизы. Ужкагазлэн ӵектосэз коньывуон толэзьлэн пумаз удмурт парламентэ вуиз. Али со бордын ялан ужась комиссиос тыршо. Калык кылзонъёсты нуиз парламентлэн тӧроез Алексей Прасолов. Кенешонэ премьер-министр Ярослав Семёнов пыриськиз. Коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимов люкаськемъёсты бюджетлэн ӵектосэныз тодматӥз. Мукет аръёсын ӵошатыса, вылез коньдэт шӧдскымон висъяськоз, со профицитэн луоз. Мерлыко ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны уксё тырмыт висъяськоз. Со дыре ик экономикаысь удысъёслы коньдон мийымен ӵошатыса ӧжытгес сётыны чакламын. Элькун азьын сылӥсь бадӟым ужпум — азьвыл аръёсы кун долглэсь быдӟалазэ кулэстон. Соин валче сюлмаськонъёссы вань гурт удысын ужасьёслэн но. Тани дояркаос, механизаторъёс, вообще колхозъёс, ошкоса туннэ шуод ини, соос ук арен аре умой ужало. Арен аре умой ужало ке, малы меда умой ужасез пе, умой ужасьлы ещё но золгес юрттыны кулэ ке, со ещё но умойгес ужалоз. А как умой ужаса, допустим, если сокращение луиз ке, адями тоже мар умой ужамлэн пайдаез шуод. Люкаськемъёс бюджетлэсь ӵектоссэ дасясьёслы трос юанъёсын вазиськизы. Соос пӧртэм ужпумъёсын герӟаськемын вал: граждан обществоез азинтонэн, ӧлексоослы ужан интыосты утёнэн, синпелетъёс сярысь сюлмаськонэн но мукет. Ужрадэз ортчытӥсьёс оскытӥзы: калык кылзонъёсын чузъяськем ӵектон-дэмланъёс лыдэ басьтэмын луозы. Куронъёс вань бере, коньдонъя ужкагазэ воштон-ватсанъёс пыӵалозы на. Азьланезлы чаклам ужрадъёс уно. Кылсярысь, культура удысын но. Мон малпасько, элькун правительство валаны кулэ, культуралы туж юрттыны кулэ одно ик, кызьы со лэсьтӥське котькытын дуннеын. Малы ке шуоно, культурной адями, адями, кудӥз тодэ но вала, мар со сыӵе крезьгур, кудӥз ветлэ опера но балет театрэ и пӧртэм концертъёсы, со умой ужаны быгатэ, со вала улонысь троссэ. Бюджетлэн ӵектосэз бордын уж азьланьтӥськоз. Удмурт парламент ужкагазэз нырысетӥ лыдӟемен эскерыны чакла ини 28-тӥ шуркынмонэ. Юлия Александрова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль коркаосы газ пыртоно ӧвӧл. Таӵе ӵектонэн потыны малпало Кун Думаысь депутатъёс Ижын луэм шуэрес учыр бӧрсьы. Та ӵектон кутэмын луиз ке, авариос но шуэрес учыръёс ӧжытгес луозы, пусъё депутатъёс. Шаерамы электрокужымез гинэ улоназы кутӥсь коркаос туннэ но вань, со 10 этажлэсь ӝужытгес выль юртъёс. Но мукет коркаосын улӥсьёсты но шуэрес учыръёслэсь утён понна кутыны кулэ газоанализаторъёсты, верало экспертъёс. Туннэ улӥсьёс ас мылкыд каремзыя гинэ соосты пукто. Чурыт куронъёс та пумысен ӧвӧл. Но пайдаез бадӟымгес мед луоз шуыса, та приборъёсты огъет выллем ужатоно. Точно со ваньмыз умой мед луоз шуыса, со луыны кулэ квартираын, коридорын, общее имущество кытын. И просто гинэ пуктыны со кулэ, пуктэмын луыны кулэ ӧвӧл, со ещё кыӵе ке но диспетчерский пультэ должен потыны, чтобы отчы информация сюрем бере сразу автоматически мынэ информация организация, отчы «Газпром газораспределение», кудӥз организация со ужъёсын выре, чтобы со сразу мед тодоз и сразу мед лыктоз. Газоанализаторъёсты одно ик кутон сярысь ӵектонэн потоно депутатъёс доры, пусъе Александр Евсеев. Чапак та юан бордын соос ужаны малпало матысь дыре. Удмуртия азьланяз но РЖД-ен ужалоз. Та пумысь огкыл Элькун тӧро но Горький чугун сюреслэн кивалтӥсез юнматӥзы. Александр Бречалов но Анатолий Лесун пумиськылӥзы Элькун тӧролэн резиденцияз. Нырысь вераськон мынӥз Можгаысь вокзалэз выльдон сярысь. Со туала огъет луыны кулэ, одӥг липет улын чугун сюрес но автовокзалъёс. Ужъёс кутскыны кулэ вуоно арын. Та пумиськонын ик вераськон ӝутэмын вал Глазкарысь вокзал сярысь но. Татын ужъёс пумозяз вуттэмын ӧвӧл. Но Александр Бречалов пусйиз: Удмуртия сётэм кылзэ быдэстоз. Мы не доделали часть нашей работы, а именно Привокзальную площадь и дороги, которые подводят к вокзалу. В следующем году мы их отремонтируем, и таким образом этот проект полностью будет реализован. Мукетыз шугъяськытӥсь юан — РЖД-лы люкаськем пунэмъёс. Удмуртия пассажиръёс понна чугун сюрес огазеяськонлы компенсация тыре. Та дырлы люкаськем долг ворсамын ӧвӧл. Кенешемын вал тыриськонъёсты кӧня ке люкетъёсын ворсаны. Удмурт кылэз шаерысь школаосын дышетон, учебникъёсты федерал перечене пыртон ужпумъёс эскерисько Кун Кенешын. Тодады вайытом, Удмуртиын покчи классъёслы дасям но вань эскеронъёс пыр потэм удмурт кылъя учебникъёс нош ик федерал перечене ӧз пыре. Та берпуметӥ вамыш азьын федерал центрын выльысь куронъёс воштӥськизы. Та юанэз сэртыны басьтӥськизы Кун Кенешын. Ми нимысьтыз али ваньзэ вот со кызьы учебникъёс, алгоритм лэсьтӥськом ведь асьмелы валан понна, мар лэсьтӥське, кызьы лэсьтэмын со луыны кулэ, кытын асьмен янгышмы, мар асьмеос депутатъёс кадь лэсьтыны кулэ. Собере тӥнь та вот удмурт кылъя нимысьтыз али мон мынӥсько Москвае. Луоз отын парламентские слушания радъямын, языковое многообразие шуса, Кун Думаысь депутатъёсын кенешыны. Малы ке шуоно, мон малпасько, та юан огазеяны кулэ кадь трос республикаосты. И не со понна, кызьы нюръяськыны, а кызьы асьмелы утиськыны. ОРВИ висёнъёсъя шугъяськытӥсь югдур возиське Эгра но Шаркан ёросъёсын, иворто Роспотребнадзорын. Ортчем арня ӵоже эмчиос доры 7000-лэсь ятыр шаерын улӥсьёс вазиськизы. Ог 30 процентэз со 6 аресозь пиналъёс. Шоркарын югдур огсыр возиське. Берло арня ӵоже висисьёслэн лыдзы 20 процентлы кулэсмиз. Озьы ик эмчиос пусъё, та дырлы грипп шараямын ӧвӧл. Вуоно арняе Удмуртиын ортчоно тужгес тунсыко ужрадъёсъя дырпусэн, календарен тодматон ортчоз. Шараям ӵектосъёс пӧлын рос-прос ужась, азинлыко но трос туристъёсты кыскыны быгатӥсь проектъёс. Календарез дасян вылысь элькун кивалтӥсьёс ортчоно ужрадъёслэн пуштросэнызы тодматскизы. Ужрадъёсъя календаре одно ик пыртэмын луоз Кияса ёросысь удмурт культурая огъет. Сыӵе йылпумъянэ вуиз Элькун тӧро Удьяди гуртэ вуыса. Юн но быгатыса кылдытэм эко- но этноӵектос Удмуртилэн но Россилэн палэнысьтыз куноосты пумита. Трос туристъёс вуэмен могӟет но кылдӥз: одӥг коркаын инты уг ни тырмы. Удмурт коркалэн интыез ӧжытгес луэ. Соин ик соослэн вань мылкыдзы паськытатыны сое. Вӧзаз али куашкам юрт вань, бушем, бушса, но солэн вань кузёосыз, со кузёосыз кошкемын палэнэ, и соос вузатэк со юртэн нэм карыны ум быгатӥське. Со мыным но как гуртлэн тӧроез, нош кадь шуг-секыт вае, со утялтэмын ӧвӧл, жоб улэ, и тӥни та юртэз уже кутыны быгатысал ке, туж умой луысал. Огкыл шедьтон вылысь туннэ куштӥськем коркалэн кузёосыныз али герӟет утчало. Югдур матысь дыре сэрттэмын луоз ни. Ӟеч ужез туризмъя мукет ӵектослэн но, Гракысь Баба Ягалэн резиденцияз. Федерал программая 1 миллион манет туэ утӥзы, ужан тӥрлыксэс узырмытӥзы. Костюмъёс заказать итӥзы трос, чтоб сказочный геройёс чебергес мед луозы шуса. Сэре трос музыкальный аппаратъёс басьтэмын, спецэффект мед чебер луоз шуса. Чын поттон же. Чын поттон но, бен. Сувениръёс мед лэсьтозы шуса, тоже станокъёс басьтӥзы. Гракын но могӟетъёстэк ужзы уг ортчы. Шуг-секытъёслэсь но дэрилэсь кышкасьтэм автомашинаен туристъёс гинэ выжыкылысь геройёс доры лыктыны дӥсьто. Соин ёросысь туризм бадӟым ыштонъёс адӟе. Элькун кивалтӥсьёс оскыто, сюресэн югдур одно ик тупатскоз. Азинскись, ужась но коньдон поттыны быгатӥсь ӵектосъёс юрттэттэк уз кыле. Учреждениосмы, кудъёсыз ке тунсыко лыктэм, лыктӥсь калыклы. Тань Карамас-Пельга, Тол Бабая Шаркан шуом, татын Баба Яга, Лудорвай, ну, трос ӧвӧл соос. Соин ик мон валамъя, кытын луонлык вань, котькытысь коньдон кыскыса, тӥни та сюлэм шугъяськон точкаосыз кызьы ке но быдтыны, вормыны кулэ асьмелы. Туризмъя тужгес усто ӵектосъёс ужрадъёсын календаре пырозы, соос 5 арлы люкемын: адями но инкуазь, пӧраськон, лулчеберет, спорт но бизнес ужрадъёс. Александр Бекузин, Оксана Худякова, Юрий Егоров, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания туннэ чылкак выль ужен тодматоз. Туннэ милям эфирамы «Кескич вукузё» удмурт выжыкылэз учкыны луоз. Выжыкыл удмурт быличкалэн пуштросэзъя гожтэмын, ваньмыз сямен вукоын ортче. Но соин ӵош со туала улон. Выжыкылын шудӥсьёс пӧлын одӥг гинэ зэмос артист Вячеслав Байков. Нош Удмуртиысь калык артист, Россиысь сӥё-дано артист вӧзын шудо удмурт гимназиын дышетскисьёс. Нош эшшо одӥгез пичи артист Пичи Пурга ёросысь Капустино гуртысь нимысьтыз съёмкаос понна дорамы вуылӥз. Ӵукналы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, ӟеч иворъёсты оскон. Ӟеч луэ, чебер нунал тӥледлы.